Kipak um a, tuni hun ah, kipak um a, tuni hun ah thagau panglo ah taksa chu a thi ahi. Zia gual ah chun ginna chule nasep panglo in a thi ahi ti topic mang thei ah, a thucha gen thei dingin Lalpa'n hun pha ei piak ziakin, a masa'n hun pha ei piaktu Lalpa chu lopina chan hen la. Example in Bible thu a thu hing haw sim thei tiu. Thilsiam Thu bung 7-na châng 1-na, Lalpa'n Noa kiang in, Nang leh la chanaute zosia long sung ah chun lut un; nang chu tulai khangthakte lak ah ka mi mu in mi dik la hi ti ka hun he ta ngal a, a ti. Lalpa'n a thu hing i simteu a malsawm piak ta hen. Zia gual ah chun, Noa khan le Pathian kha, Pathian hi a um hi ti ginchatna a nei ziak khan Pathian thupiak hi a zop thei hi ti tuni hin hun ah hin i het ding uh poimaw ka sa. A zia chu vang ging cha hen lang, ama khan na khat a sêm lo hileh, kuang khat a tu lo hi hen lang hile, a chate, a inkuante kha tawh, hukdok, gancha zosia kha hukdok lo ding hi. Zia ama khan Pathian hi a um khen, Pathian thupiak hi guitung ngei ding ahi ti kha taksanna a nei ziak khan, zia taksanna kha um thimpi mai mai lo in, thachawl maleh le kum 100 sung kha, long thachawl tak in gim leh le ngâk ham ham in a tu a. Ziaziak khan tuisâng leh hun ah khan a zi a cha, insung mi hi hen lang, chuleh gancha zosia hi, gancha chitin zosia kha a nu khat a cha khat a bawn in a huidam a. Ziaziak chun tuni hun eihaw zosia hile khawvel ah tak hing leh dam i um theina hi Noa ginna ziak leh a nasep ziak ah tuni chan pha eihaw le zia ti gual hin Lalpa'n hun pha ei pe mu thei a um hiu ti i het ziakin le Lalpa kiang in kipâkthu ka gen hi ahi. Chuleh, tu chung thak lam ah khan Mari ngei khan le, Mari kha bak gel leu chun nungak thiangtho ahi. Thagau thiangtho Gabriel khan, Nau hung vop inla tin, chapa hing inla tin, a min in Immanuel sak ding la hi. Zia chu i kiang un Pathian a um hi ti hetna ahi, a ti. Zia kha Mari in a taksan a, a taksanna ziak khan, taksan hen lang, thip het het hen lang hileh, tuni hun ah hin eihaw hi hukdamna chang lo ding hi a. A taksanna ziak khan Pathian a kipiakdawna a nei a, Lalpa, la suak ui, la thu gual in um ta hen ti kipiakdawna a nei ziak ah khan Pathian khawvel hukdam ding ah hung piangpa Lal Jesu pianna nu ahi. Eihaw zosia tuni tiang gei a thisan a ei tat tak a, zia chun a van go lo ding ah siam in um thei hiu ti kha i het ding uh a poimaw a. Chuleh, ginna um zi chu bang hem ti leh Hebrai bung 11-na khan a kigen a, ginna chu thil a um lote a um hi ti ginchatna ahi ti hi. Tuni i Khristian hinkhua ah hin le, eihaw hin Pathian hing hi a um hi ti i ginchat ziak ua hin Pathian hing ho i hiu a. Ziaziakchun Pathian hing i ho u hile, ama chu a um hi ti i ginchat ziak ua chun i ho ta a. Ama hin a van go lo ding ah ei siam ahi ti i ginchat ziak ua chun Pathian i ho hi. Ziaziakchun i ginchat dungzui chun van go lo ding i hi hinleh, i Khristian hinkhua ah hin bang i bawl a ngai a? I nasep lam in le ginum a ngai a, thil bangkim hin Pathian thu kimatchâkna lam in le taimat a ngai a, thilpiak lam in le pawnthaw a ngai a. I pau i ham, i nu i khante leh mite etton tâk ah i um ding hi a poimaw ti hi ka va gen hi hen lang. Tuni hun ah hin a hung khawm zosiate, zia ziak ah chun i ginna ziak ua hin hukdam ding i hiu ti hi